লূতর কওমরে হার মানাই দিইয়ে। এই দেশর খারেজি অলে লূতর কওমরে হার মানাই দিইয়ে। এতিক্কেন বদমাশি গরদ্দে, এতিক্কেন বদমাশি গরদ্দে। অথচ দুনিয়ার মধ্যে যে মাইয়াফোয়া বিয়া গইল্যে জনে চারগো চারগো গরিত ফারিবো। ফুইসা গরিবল্লাই লাগতো না, এত্তলা মাইয়াফোয়া দুনিয়াত। এতলা বেশ গরি বিয়া গরিবে তো গুনাহ্ ন গরিবে। খানা বেশ গরি বিয়া গরিবে তো গুনাহ্ ন গরিবে। এইয়েনত্তে ঘরর মাঝে সুন্দর সুন্দর বউ ফালাই যে মাদ্রাসাত ফরিতে মাইনষ্যর ফোয়া অল লই বদমাশি গরিবে। صلاة يا. ইন মিছা নে হাছা? ইন জীবনভর হইয়ুম অডো, তোরা আঁর গান বন্ধ কিয়ায় গরিত ফাইত্তি ন। ফাইল্যে আনি গুলি গরি দিস, ফাইল্যে আনি গুলি গরি দিস। ইয়া ফারিবি দে, তোরা বন্ধ গরি, নইলে ফাইত্তি ন। ফন্না ইন আঁরার গুনে ফরেদে। আর কিয়ায় ন ফরে? আচ্ছা, ফরিবো হত্তুন? 12 মাসে 13 বার মাগে। দোয়ানে দোয়ানে ছাত্র দিলে অইলো, ফঁর মুরুত দিলেও যায়। ইনে ফন্না হত্তুন, ফইজ্জে ঠাট্টা। সময় হডে ভাই? ফন্না ফরিলে মাইনষর ফোন মারি মারিয়েরে ফেলাই দেন না। 9 বছইজ্জে ফোয়া, 10 বছইজ্জে ফোয়া। নাউজুবিল্লাহ, নাউজুবিল্লাহ। লূতর কওমরে হার মানাই দিইয়ে, এই দেশর খারেজি অলে লূতর কওমরে হার মানাই দিইয়ে। এতিক্কেন বদমাশি গরদ্দে, এতিক্কেন বদমাশি গরদ্দে। অথচ দুনিয়ার মাঝে যে মাইয়াফোয়া বিয়া গইল্যে জনে চারগো চারগো গরিত ফারিবো। ফুইসা গরিবল্লাই লাগতো না, এত্তলা মাইয়াফোয়া দুনিয়াত। আর বিয়া গইল্যে হনঅ অভাব ন থাকে, রিজিক বাড়েদে। সাহাবা অগ্যো হদ্দে, হুজুর, আঁই গরিব মানুষ, কেন গইজ্জুম? হুজুর হদ্দে, বিয়া গর গই। আবার হতদিন বাদে আই হদ্দে, হুজুর, আঁই গরিব মানুষ, আঁর গরিবি দূর ন অর। হদ্দে, বিয়া গর গই। এইল্যা গত্তে গত্তে চারগো গইজ্জে। তে চারগো গরনর ফর আইস্যে। হদ্দে, ইয়া, তোঁয়ার কি অবস্থা? হদ্দে, হুজুর, ফইল্যার বউঅর ফোয়া ডঁর অইয়েদে, টিঁয়া হামারদে, টিঁয়া হিসাব গত্তে গত্তে আঁই মসজিদত যাই ন ফারি। এতলা বেশ গরি বিয়া গরিবে তো গুনাহ্ ন গরিবে। খানা বেশ গরি বিয়া গরিবে তো গুনাহ্ ন গরিবে। এইয়েনত্তে ঘরর মাঝে সুন্দর সুন্দর বউ ফালাই যে মাদ্রাসাত ফরিতে মাইনষর ফোয়া অল লই বদমাশি গরিবে। صلاة يا. ইন মিছা নে হাছা? ইন জীবনভর হইয়ুম অডো, তোরা আঁর গান বন্ধ কিয়ায় গরিত ফাইত্তি ন। ফাইল্যে আনি গুলি গরি দিস, ফাইল্যে আনি গুলি গরি দিস। ইয়া ফারিবি দে, তোরা বন্ধ গরি, নইলে ফাইত্তি ন। কিল্লে করতি? তোরার গালর ইসলাম শোভা ফায় না, তোরার গালর মাথার ফঅরি শোভা ফায় না, তোরার ওরা মিসওয়াক আর ঢিলা শোভা ফায় না, যারা বদমাশি করে। ঠিক। আঁরাত্তুন এক্কান বন্নায় এনে এলা শোন। আঁরার কারণে যে বউত ফোয়া অন অন লই উডি যাবি। হুজুর, আঁই অন লই যাইয়ুম দে। আঁই তো এক্কা সুন্দর ফোয়া একবার ন যাবি, খালা চালাই যাবি দে। মাইনষে বন্নাম গরিবো আর। অগ্গুয়া আইস্যেদে আড়াইজ্জে সেট্টা। হাটহাজারীত্তুন। এতর আড়াইজ্জে সেট্টা। ইবেরে দেইলে দুই চাইর জনর ডরে চিত অই ফরি যাবি। আল্লাহ, আল্লাহ। খাচ্চুত খাব বলি ন, রক্তর দোষ। ঠিক। রক্ত পরিষ্কার করবি আগে। হনো সুন্নি মাদ্রাসাত বদমাশির লম্পটের কোনো দলিল নেই। না। সালাতুন।